Check. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aaniish ezhchiged? Nashke na wa ezhchiged. Wegonen noondang? Saabe, maage Bagwaji-nini. Niizhing nikeyiing zhi-gkendaagzi maaba. Saabe maage Bagwaji-nini. Mii go naa sa. Maanda dash ge zhinaagzi wa. Aapji go miishiizi. Gegaa go naa sa mkwa. Mii maa wi zhinaagzi. Mndido ge gnoozi. Miinwaa nii aapji go miishininjii. Nashke dash, ngii-zhitoon maanda. Ustu de, en san gimchi maanda. Mii dash maanda ninj. Aabdek maa nga-biiskaan. Mii dash miinwaa maanda bezhig ninj. Aabdek go ge maanda wii-biiskamaanh. Mii dash ga-wii-baa-ndawaabmaanaa maaba Saabe. Aapiish yaad? Naangodnong gondag Saabeg gjibwewag, gjibwewag go wiya waabmaad bemaadzinjin. Giishpin bemaadzinjin waabmaad, gjibwewag gondag. Aapji gondag nii zegziwag wii-waabmindwaa. Mii dash wi nii nwii-baa-ndawaabmaa Saabe. Endgwen ge ge-dzhi-yaad. Nahaaw, bi-wiijiiwshik. Ge giinwaa bi-yaam. Ga-ndawaabmaanaanig. Mii dash nandan ninjiin, ge nii go wiya maa e-aawyaanh. Miinwaa go nandan zidan. Gchi-zid. Mii ge go naangodnong ezhnikaajgaazod wa, Gchi-zid. Saabe. Bagwaji-nini. Mii nsing nikeyiing zhinkaazod wa. Miinwaa maanda bezhig, niizh zidan. Aabdek go ge nandan wii-biiskamaanh. Zaam gnimaa da-waabndaanan nzidan wa. Biiskamaanh dash wi. Noo go ge. Nahaaw. Bekaa yaadaa. Shh. Ga-bzaanyaami. Ga-wii-ndawaabmaanaa Saabe. Endgwen ge ge-dzhi-yaad. Maanda ge nga-niisnaan. Gaawii maamdaa ndengway wii-waabndang wa. Gaa maamdaa. Nahaaw, nga-niisnaan maanda. Nga-ndawaabmaa dash wa Saabe. Waa, nashke. Maanda ge aabdek nwii-biiskaan. Nahaaw, odi dash zhaadaa. Oo, bekaa, bekaa. Wedi bezhig Saabe-kwe binoojiinsan mnjignaan. Oo, nashke. Bekaa. Odi nikeyaa zhaa. Bekaa go bi-zhaa. Haa. Geyaabi go bezhig odi biidaasmose. Biidaasmose odi. Nashke. Maaba ge waabshkizi Saabe. Oo, waa. Nashke. Aapji go mndido. Yooy, egaagaasiinyig. Nahaaw. Oo, maampii ge binoojiinyag. Oo, Saabensag maampii baatiinwag. Saabensag. Koktaakewag miinwaa wiisniwag. Gegoo maanwang miijnaawaa. Oo, waa. Esnaa waawninaagziwag Saabensag. Oo, waa. Esnaa waatkewag. Aapji go naa nishin maa gondag. Nashke. Mii dash miinwaa odi geyaabi bezhig biidaasmose. Odi nikeyaa bi-njibaa. Oo. Aabdek maanda nga-giiskaan. Nashke. Oo. Oo! Mii gii-maajiibtood gi naa. Shtaahaa! Maanda ngii-giiskaan, mii dash gii-waabmig wa. Mii sa gii-maajiibtood. Aa, nmaanaadendam. Geyaabi daa-gii-yaaba, nii maanda bwaa-giiskamaambaa. Aa, baamaa miinwaa pane ga-bi-bskaabii. Aapji go nwii-waabmaag miinwaa ge, gegaa zhichgeg. Aa, mii ezhwebzing wi. Maajiibtoowag gondag. Giizhgak dash gaawii ngoji gdaa-waabmaasiig epiichi-giizhgak. Naakshig eta go. Naangodnong wii go wiya bmidaabaangod da-bmi-tkambatoo odi wa Saabe. Aabdek dash wii-aangwaamzing pane. Gchitwaawendaagziwag gondag Saabeg. Nahaaw. Baamaa miinwaa. Gchi-miigwech Esbikenh miinwaa Ishkanda. Miinwaa ngii-naadmaagoom Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg nandan mzinaateschigaansan wii-zhitoong. Miigwech gdigoo.